Evnið hjá mær er tann søguligi Jesus, og hvør er tann søguligi Jesus? Vit fara at hyggja meir eftir søgugransking um tað, og hvat er blivið sagt og skrivað og gjørt síðstu 300 árini í tí evni. Og hetta er nokk so grundleggjandi fyri alt sum vit hava við at gera. Jesus er kanska tann mest hataði og tann mest elskaði persónurin í heiminum. Hataður tí at hann er tann sum hann er, og hann er ein persónur sum er yvirnatúrligur, og hann yvirlappar tí sekuleru søguna, tað er trupulleikin. Tað dámar mann ikki. Muhammed gjørdi eingi miraklir, so hann er ikki trupulleiki, men Jesus gjørdi, hann brýtur allar reglur, og hann yvirlappar okkara søgu. Tí er Jesus ein trupulleiki í dag fyri tey sum eru lesandi, tey sum eru lærd. Síðstu, seinastu 300 árini hava vit verið vitni til eitt kríggj millum serstakliga tvær heimsmyndir. Tann eina sum er tann mest dominerandi í Vesturheiminum, sum eksklusivt heldur seg til ta, hvat sigur mann, ta naturalistisku og ta materialistisku tulkingina av tilveruni. Tey sum siga at tilveran og universið og alt sum er til, tað er bara baserað upp á material, ja, tað sum vit síggja og kunnu nema við, ja. Tað vil siga, har er eingin Gud til, ella eingin Gud sum blandar seg upp í, har er eingir einglar, eingi undur, eingir andar, eingin sál, einki yvirnatúrligt. Og so heimsmyndin har sum mann inkluderar tað sum er yvirnatúrligt. Tey sum siga Gud er til, tað er andar til, tað er miraklir til, ella sálir til, vit eru andaligar verur, til dømis kristindómurin. Og tað sum vit uppliva tíverri er, at rákið sum umboðar ta meira naturalistisku og materialistisku áskoðanina, tað er rákið sum í dag stýrir allari gransking á øllum universitetum í heiminum í dag, serliga Vesturheiminum. Og tað er rákið sum eisini í dag ikki loyvir aðrar ávirkanir, og ikki loyvir aðrar áskoðanir framat heldur. Og tað blívur øgiliga einsporað og øgiliga óærligt. Og tað rákið tekur eisini patent upp á, hvussu vit skulu skilja orð, til dømis, ja? Til dømis, hvat er vísindi fyri nakað? Hvat liggur í søgu eisini, ja? Til dømis orðið søga í dag, vit rokna sum ein naturalistisk tulking av tí sum fer fram. Eg má skilja alt naturalistiskt, óansæð hvat tað er. Tað vil siga, so kann eg bara vraka alt tað sum er yvirnatúrligt, sum vit siga hent í søguni. Tað vil siga, at um ein yvirnatúrlig hending fer fram av onkrum slagi, og tað ger tað, bæði gott og ringt, so má mann finna fram til á onkran máta at kunna konkludera at tað finst ein ella onnur natúrlig forkláring til tað. Og um ikki tað, so má mann kunna siga at til dømis, viss tað er ein, lat siga bara ein almenn, vísindalig, staðfest, fysisk, ónatúrlig, kanska leking, til dømis av onkrum persóni. Tað hendir eisini í dag. Kanska við bøn, tað hendir eisini. Viss tað hendir, so má mann konkludera at bæði miðlar, læknar, journalar, persónurin sjálvur, hansara familja og vinir, øll lúgva. Øll prógvini lúgva, tí at náttúrulógin er blivin brotin, og hon kann ikki brótast, óansæð hvørji prógv tú hevur. Ja, náttúrulógin, hon skal haldast. Vit hava reglur fyri hvat passar og ikki. Og hendir nakað so aftur aftan á tað, um tað skuldi hent seg aftur, so skal mann vita tað at fyrra hendingin, hon var ikki yvirnatúrlig, tí hon breyt náttúrulógirnar, og vit fingu staðfest, tí tað breyt náttúrulógirnar, at hatta var ein lygn, og tí er hetta eisini ein lygn, tí vit observeraðu einki yvirnatúrligt við tí fyrru hendingini, og tí er tað helst ikki ein hending sum er yvirnatúrlig. Soleiðis gera granskarar í dag. Soleiðis gongur tað fyri seg í dag. Og soleiðis kann mann siga at tann heimur vit liva í dag, har hendir einki yvirnatúrligt. Tí alt sum hendir verður roknað sum lygn, og tað staðfestir so alt annað sum hendir eisini er lygn. So gongur tað fyri seg. Og hatta er nokk so sjokkerandi, nokk so óærligt. Og vit kalla tað har, yvirsett til føroyskt, mann kallar tað yvirskeptisisma. Mann er yvirskeptiskur, mann er motiveraður til at vera skeptiskur. Ikki tí mann er sunt skeptiskur, mann er ósunt skeptiskur. Og tað blívur eisini villleiðandi. Tí tá leitar mann ikki eftir nøkrum sannleika ella veruleika. Mann er motiveraður fyri at vilja verja og halda fast við eina filosofiska heimsmynd. Og tað er tað, sum flestu vísindafólk, flestu granskarar gera í dag. At tað er ikki ærlig gransking. Og tað er bara ræðandi, tá ið sovorðið sleppur framat at ráða okkara gransking, og tað ávirkar okkara lesandi, tað stýrir okkara lestri, okkara gransking, okkara niðurstøðum. Eg havi prøvað tað sjálvur, eg havi bæði eina bachelor og eina mastergrad. Tað er, sovorðið sleppur at stýra hvussu tú lesur, og hvat tú mást halda, og hvørja niðurstøðu tú kemur til. Óansæð um tú finnur út av, at her eru nøkur ting, sum eg kann hanga meg í, so passar tað ikki, tú hevur ikki loyvi til tað. Ja, men eg havi prógvini, ja, men tú hevur ikki loyvi til tað. Tí tað brýtur við nakrar reglur. Og uppaftur verri er, tá man fer út í samfelagið alment, og man ávirkar alla fjøldina við tí eisini. Og fjøldin gloypir tí, tí tey hava lært, at tey skulu bara góðtaka tað, sum ein lærdur maður ella lærd kvinna sigur. Hatta her er støðan í dag. Í nógvum skúlum, universitetum, er hetta. Nú, hvussu sleppur Jesus inn her? Brúksnø, hvussu sleppur Jesus inn her? Tí flestu universitetini, har hava vit teologiskar avdeilingar, ella vit hava tímar ella fak um religión og sovorðið. Hvussu sleppur Jesus inn í hatta umhvørvið? Tann Jesus, sum vit lesa um í Bíbliuni, hann er yvirnatúrligur, og hann brýtur allar reglur, sum kunnu hugsast. Og tí er hann ikki vælkomin í hesar her søguligu og vísindaligu kretsarnar, sum Jesus, sum stendur í Bíbliuni. Og kanska serstakliga, tí hann eisini er ein hóttan fyri ta naturalistisku heimsmyndina, og tað er hann. Og her brúkar man tað, sum man kallar søgukritisku bíbliumetodina. Tað er tað, man brúkt í 300 ár, so, og hon broytist alla tíðina. Har man fyrst og fremst skal skilja alt út frá einum naturalistiskum holdningi. Og tað er simpult. Man sigur bara, at tað, sum eg observeri í dag, tað er veruleikin, og eg observeri einki, sum er andaligt ella yvirnatúrligt. Og tí her, tí er einki, sum eitur yvirnatúrligt. Og tí var einki, sum var yvirnatúrligt, heldur, tá Jesus livdi. End of story. At, ja. Óansæð hvørji prógv finnast. Og tá man so hoyrir eitt orð sum, sum eg taki í morgun, tann søguligi Jesus, so er man vanliga skilt tað sum tann Jesus, sum samsvarar við tað, sum naturalisman fortelur okkum. Tað vil siga, tað er ein Jesus, sum gott nokk var føddur og livdi og doyði, men hann var bara ein góður maður og ein góður lærari, og hann hevði øgiliga ávirkan, men tað var ikki meira enn tað. So tað er Jesus her, sum hann so at siga fjernar øll løgini, sum hann uppástendur eru løgd uppí seinni, løgini av miraklum, løgini av at síggja inn í framtíðina, løgini av at vera sonur Guds, løgini av at vera føddur av moyggj, løgini av at vera reistur frá teim deyðu, ja. Alt tað verður skorið av honum. Ja, ein Jesus út frá naturalistisku heimsmynd, ella bíbliukritisku søgugranskingini, var ikki føddur av moyggj, hann gjørdi eingi undur, hann sá ikki framtíðina, hann kundi ongantíð rísa frá teim deyðu, og hatta brýtur við naturalistiska veruleikan. Hesi løgini sigur man koma uppí seinni, sigur kritikarin. Og teir hava brúk fyri reglum fyri, ella fortreytum fyri at gera tað her. Og tey eru avgerandi fyri, hvat teir siga passar og ikki, baserað upp á teirra egnu heimsmynd. Ókey? Teirra egnu heimsmynd, sum her teir seta sínar fortreytir, sum teir krevja øll onnur fylgja eisini. Sum eg sigi, mest typiska fortreytin er, at tað kriteria sum, er at kriteria tekur útgangspunkt út frá, hvat vit observera í dag, ella hvat nøkur fólk observera, ella vilja observera í dag. Og teir siga, at tað er einasti máti at kunna tulka, siga tey, hvat hendi í Ísrael og Judea og Galilea fyri 2000 árum síðan. Til hvat hendi beint nú. So tú kann hava ein vanligan ateist, sum livir eitt normalt lív, og hann ongantíð upplivað og sæð nakað yvirnatúrligt. Og hansara vinir hava heldur ikki, siga teir. Ja, men so hendi tað ikki. Og so er tað støðan eisini í fyrsta árhundrað, tá Jesus livdi. Her fór einki yvirnatúrligt fram. So Jesus var bara ein góður maður. Hatta er útgangsstøðið í naturalistisku framferðini og eisini í søgukritisku metodini. Nú, problemið við hesum her er, at sum oftast er tað tað ateistiska rákið, sum fer handan vegin fram. Og tað rákið er motiverað. Ókey, tað er ikki ærligt. Og tað er, ja, vit ganga í kjak í áravís, og eg veit, tað er motiverað. Teir vraka prógv. Teir stinga høvdið í sandin. Teir eru bangnir fyri at hoyra viss ting. Altso, tað er ikki eitt ærligt rák, ateistiska rákið. Tað er øgiliga motiverað rák frá byrjan til enda. Framferðin er yvirkritisk. Skal eg yvirføra tann kritikkin til her í dag, so situr eingin av okkum her beint. Eg kann gott brúka somu metodina og prógva, at eingin av okkum situr her beint nú. Ja, hví ikki? Hvussu langt skal eg fara? Ja, eg kann gera tað, ja. So tað er yvirkritiskt, tað er ateistiskt, og tað er motiverandi. Tað vrakar evidence, tað vrakar prógv. Metodan, sum tey brúka, er heldur ikki søgulig í tann forstand, at hon leggur seg eftir søguligum keldum. Man skuldi trúð tað, at søgugranskan var baserað á keldur og prógv og fornfrøði og so víðari. Men í hesum førum er søguliga metodan baserað á filosofi. Altso, hvussu eg skilji heimin. Tað er einki søgu at gera. Her teir tulka søguna út frá teirra heimsmynd. Og tað eru fleiri dømi av sovorðnum her. Til dømis, teir skulu fáast við, hvør skrivar hvat. Til dømis, hevur Matteus skrivað Matteus? Hevur Markus skrivað Markus? Teir vraka tað. Altso, nøvnini her. Ikki tí at teir hava prógv fyri tí, at tað er skrivað av øðrum persónum. Men tí at viss Matteus skrivaði Matteus, so er tað ein trupulleiki. Matteus var ein, sum fylgdi Jesusi, ikki sannheit? Markus skrivaði av frá Pætri. Johannes fylgdi Jesusi. Viss teir hava skrivað evangeliini, so eru tað eygnavitnir, sum hava skrivað tey. Viss eygnavitnir hava skrivað evangeliini, so er tað sannlíkt, at tey eru verulig. Tey eru søgulig. Og tað kunnu tey ikki vera, ikki sannheit? Tað mugu tey ikki vera. So Matteus hevur neyvan skrivað Matteus. Ja, Markus hevur neyvan skrivað Markus. Pætur hevur neyvan givið nakað til Markus at skriva niður. Johannes hevur ongan skrivað Johannes. Tú veist, tað er, men so er tað søguligt. Og tað kunnu tey ikki vera, tí tey eru yvirnatúrlig. So nøvnini mugu verða koyrd uppí seinni á onkran máta, ikki sannheit? Hatta er mátin, man arbeiðir uppá. Man tekur filosofiina fyrst. Og tey enda viðganga tað, at tey vraka alt gamalt, tey siga evidence. Altso, øll gomul prógv verða vrakaði, baserað á nýmótans meiningar. Hatta er søgugransking í dag. Tí ver varin við, hvat tú hoyrir. Tað er sum at ganga í skúla og restina. Ver varin við, hvat tú lesur, og hvat tú hoyrir í sjónvarpinum og tingini her, ja. Tað er ofta nakað mest, at tað er bara íspinn. Ja. Tá man sigur, at ja, men klókir menn meina tað. Hvat merkir tað? Vællærdir menn, teir meina tað. Hvat merkir tað? Tað merkir einki. Tað hevur einki at siga. Hvat vællærdir menn meina. Spurningurin er, hvat er tað baserað uppá? Hvat er tað baserað uppá? Tú kanst gott hava ein professor, sum hevur fimm PhD-gradir her, og hann hevur nógvar meiningar. Og hann hevur sínar pástandir, og hann sigur forskelligt. Ja, men so verður tað tikið, sum um tað er faktiskt, ikki sannheit? Tað er einki at siga. Uttan hann kann basera tað upp á nakað, sum er veruligt, og tað kann hann ikki. Tað søguliga bibelska kritiska metodan er ikki baserað upp á fakta ella søgu. Hon er baserað upp á gitingar, fyri tað mesta. Pástandir. So pass upp á, hvat tú hoyrir og hvat tú lesur. Tað er ofta motiverandi. Onkur er sera motiveraður. Ok, so naturalisma, tað er, hvussu ein bólkur upplivir og tulkar veruleikan. Hatta er viktigt at minnast til. Tað er naturalisman, tað er tað, sum stýrir okkara gransking í Vesturheiminum. Og minst til, tað er bara ein bólkur. Tað er bara ein bólkur. Men tann bólkurin krevur, at øll onnur fylgja sama kriteria sum fortreyt. Og tað, man skal passa upp á at siga, eg eri ikki ein naturalistur av hasum slagnum har. Jú, eg góðtaki náttúruna, tað er einki problem, men eg fari víðari, eg trúgvi, tað er meira enn bara náttúra. Eg trúgvi, tað er eisini ein andalig íblanding. Eisini minst til, tað eru mong menniskju, sum uppliva tað yvirnatúrliga. Ja. Og tað kunnu vera góðar upplivingar, tað kunnu vera ringar upplivingar, tað kann vera alt møguligt, men tað eru fólk, sum uppliva yvirnatúrlig ting. Hvussu tað fólk eru synsk, til dømis. Ja, vit hava gjøgnum alla Føroya søguna, at fólk eru synsk, tey síggja ting, hoyra ting, sum henda. Hvar kemur tað frá? Ja. Tað eru nógv fólk, sum uppliva ting, sum eru yvirnatúrlig. Hatta samsvarar ikki við eina naturalistiska heimsmynd. Vit hava eisini nógv vísindafólk og nógv lærd fólk, sum hava lisið, eisini í Vesturheiminum, sum eru púra opin fyri tað yvirnatúrliga. Og sum eisini opin fyri, at Jesus er tann, sum hann er lýstur at vera í Bíbliuni. Og tað, sum er harmiligt, er, at sovorðin fólk verða ofta stemplaði sum lygnarar, tey verða látursgjørd, tey verða trumlaði niður, tey verða útfryst. Tað er tað, sum hendir í dag ofta. Nógvastaðni, ja. Serliga innan vísindini. Her er nógv vísindafólk, sum ikki eingong eru trúgvandi, men sum hava varhugan av, at tað er meira enn bara materiali. Tey liva í skápinum, skilja tit. Tey vita væl, her er eisini meira. At tað hongur ikki saman alt bara eitt sindur tilfeldigt. Her er nakað aftanfyri. Her er vit aftanfyri. Men tey vita, viss tey koma fram við hasum har, so er tað ferdigt. So man stýrir við frykt. Og tað er tað sama eisini innan bíbliugransking ella teologi. Men í dag er tað broytt nokk so nógv innan tí økinum. Og í dag hava vit nokk so nógv bíbliutrúgvandi, so fólk, sum trúgva upp á Bíbliuna, sum í dag eru bíbliugranskandi og eru nokk so framarlaga á tí økinum. Og eg hugsi ofta, í tíðini sum í dag, har man vil verja øll, og øll skulu vera góðtikin, og øll skulu hoyrast, og øll hava rætt til tað og tað. Hví ikki eisini krevja fólkini, sum uppliva tað andaliga? Fólk, sum uppliva heimin andaliga, at tey eisini verða hoyrd, eisini verða góðtikin, ja. Tey verða ikki góðtikin í dag. Tey eru sinnsjúk, skilja tit. Ja, hví ikki tað? Vit tosa um fjølbroytni, eg síggi bara ikki nakra fjølbroytni, tí bólkar verða allíkavæl útfrystir, útspiltir, an upp á hvørja heimsmynd tú hevur, ja. So hetta er tað, sum kallast treiskni. Tað er ein typiskur granskari, tað, sum er ein motiverað ateistur, sum situr og granskar hesi evni. Hann má basera sína niðurstøðu á tað, sum er kallað treiskni ella yvirskeptisismu. Eg havi hoyrt onkran ateist siga, at um hann var vitni til okkurt, sum er yvirnatúrligt, til dømis tað, sum ápostlarnir upplivdu, at teir sóu Jesus, viss hann upplivdi nakað, sovorðið nakað, hann sigur, so sigur hann, so havi eg neyðuga vitan og evni til at døma um slíkar hendingar. Og tá eg so havi konkluderað, at øll alternativ fyri tað at passa er afturvíst, ella ikki passa, afturvíst, so kann eg simpulthen bara góðtaka, at heilin, tað er heilin hjá mær, sum spælir við meg, hann kennir. Og eg kann gera tað sama beint her í morgun, viss eg vil, skilja tit. Viss eg haldi meg til heimsáskoðan, sum sigur tað, at øll tilveran er bara ein illusjón, ja, einki er til her, so kann eg líka so væl bara venja meg til, ella eg kann læra meg sjálvan til at hugsa, at eingin tykkum sita her er veruligur. Eg enda við soleiðis at siga, veitst tú hvat, eg haldi ikki, at hvít fólk eru verulig. Eg kann enda gera tað og siga, veitst tú hvat, eg havi bygt mítt kriterium upp, og nakrar fortreytir fyri, at hvít fólk eru ikki verulig. So hvørja ferð eg møti ein hvítan persón, so havi eg lært meg sjálvan. Eg havi funnið út av tí, eg simpulthen, eg havi neyðuga vitan og evni til at døma um hesir persónar eru veruligir ella ikki, tí hvít fólk eru ikki. Eg kann fara so langt, hví ikki tað? Eg eri tápuligur, skilja tit, men eg kann gera tað. Eg kann gera alt, viss eg skal brúka tað kriteriið. Og nógv brúka tað kriteriið í dag fyri at døma um Jesus er til, var til ella ikki, ella um tað er nakað sum eitur andaligt ella ikki. So den går bare ikke. Går bare ikke, ja, sum siga á donskum. Ok. So tað, sum man ger innan tey søgukritisku metodini, tað er fyrst og fremst, man roynt at sálda frá hesum persóninum Jesus tað, sum brýtur við tí naturalistisku heimsmyndina. So Jesus var heilt sikkurt føddur. Hann var heilt sikkurt ein góður lærari, tað kann góðtaka. Hann hevði nógva ávirkan. Hann kom onkursvegna í stríð við jødiskar lærarar, ella jødar, og kanska rómverjar, tað er ymiskar meiningar, tað, millum kritikarar, ja. Hann var heilt sikkurt dømdur og, ja, garanterað krossfestur. Hann reis heilt sikkurt ongantíð upp. Tað brýtur við heimsmyndina. Men hansara lærisveinar sóu eitt ella annað, møguliga, og trúðu, at tað var Jesus. Tað er søguligt. Men tað er nokk ikki Jesus, men teir sóu eitt ella annað, ella hevði tað ikki fungerað, ella kristindómurin ikki yvirlivað. So hatta er kjarnin, hatta er sum allir granskarar kunnu góðtaka, bæði trúgvandi og ikki, ja. Og teir hava so hesi her punktini við frárokna alt andaliga. Granskingin av Jesusi er deild upp í, ella av tí søguliga Jesusi er deild upp í, tað eru tríggir bólkar, nú eru møguliga fýra bólkar, og tað er ein tíð eisini sum er avgerandi. Á enskum siga vit vanliga the quest for the historical Jesus, altso leitan, kann man siga leitanin, er tað betri orð? Leitanin? Ja, the quest for the historical Jesus, altso leitan eftir søguliga Jesus. Hvør var Jesus veruliga? Vit hava Bíbliuna, er fínt, men hon er yvirnatúrlig, so hon kann ikki góðtakast. So hvør var Jesus veruliga søguliga? Tí sjálvandi, Jesus gjørdi ikki undur, Jesus reis ikki upp, tað ber ikki til. Men hvør var so Jesus? Tað er endamálið við leitan eftir søguliga Jesus. Og tað byrjaði longu í 16. øld, kanska áðrenn tað, og tað vóru tríggir bólkar serliga. Tann fyrsta leitanin, tann onnur leitanin og triðja leitanin. Tað eru tríggjar leitanir eftir tí søguliga Jesus. Tríggjar ymiskar leitanir. Tann fyrsta byrjaði í 16. øld, og hon vardi líka til 19. øld. So vardi tað í umleið 250, kanska 300 ár. Og høvuðsendamálið, tað var sjálvandi tað sama, til at skilja persónin Jesus frá tí yvirnatúrliga. Tað var høvuðsendamálið, tað er tað sum alt snúði seg um. Tað næsta var, og tað er tað sum man sær, tað er tað at leitanin, hon tók avstand frá tekstum frá Bíbliuni, og frá søguligum keldum, og frá kirkjufedrunum, og allar slíkar ting, alt tað sum vit hava søguliga. Hon tók avstand frá øllum sum var, og hon uppbygdi nýggjar teoriir, hypotesir, kriteriir og alt sovorðið nakað. Gitingar og sovorðið, so man baseraði alla granskingina upp á gitingar og nýggjar teoriir sum, har man tók avstand frá tí sum varð skrivað langt áðrenn. Sum førdi til tað sum vit kalla Jesu myndin, ella Jesus skapið. Kann man siga, jú, Jesu myndin merkir tann persónurin sum Jesus veruliga var. Hvør er veruliga Jesu myndin? Problemið er, hesi 200 árini uppstóðu ivaleyst túsundavís av sínum Jesu myndum. Ja, man skal trúa søgan. Man skilti, at lærd fólk dugdu at granska, og tú veit, tey komu og løgdu til veruleikan, men tað uppstóðu fleiri túsund Jesu myndir. Man fór frá Bíbliuni fyri at finna út av, hvønn veruliga Jesus var, og tú endar við fleiri túsund ymiskum Jesusum. Ja, tað var endin við tí. Og tað er baserað á gitingar. Tað vísir, at serliga í Europa, fyri tey flestu europearar og eisini fyri flestu europeisk samfeløg, so hildu tey fast við Jesus og kristindómin. Tað hevur ein týdning, tað var tað, sum lá aftanfyri, tað var tað, sum legði grundvøll undan, tað var tað, sum var grundvøll undir øllum samfelagnum, undir lógini og etikkinum, moralinum, alt. So enn halda fast við kristindómin og við Jesus, men Jesus bleiv bara ikonið av tí perfekta moralinum, sum samfelagið skuldi skuldi byggja á. Man avnoktaði allar andaligar útblandingar. Jesus var ikki Gud, hann var ikki føddur av einari moyggj, hann gjørdi eingi undur. Hann sá ikki framtíðina, hann reis ongantíð frá teimum deyðu. Hann var bara ein góður maður, góður lærari, og tað er tað ikonið, sum vit mugu halda okkum til, so samfelagið er verandi moralskt. Og tað er tað, sum man kallar liberalur kristindómur. Tað er kristindómur, har tað heldur fast við Jesus, men bara sum ein persón. Og tað heldur fast við hansara læru og hansara etikk og einki annað. Og í nógv ár, so var tað tað, sum Europa var baserað uppá. Men so kom fyrri heimskríggj, sannheit. Har doyði ein rúgva av fólkum, og tá bleiv man sjokkeraður. At man sá, at tú kanst gott hava eina góða moralska, tú veit, læru og góðan etikk í einum samfelagi, men viss menniskju sjálv broyta seg, so ger ikki samfelagið betri. So tað at hava Jesus sum eitt ikon, eina fyrimynd í samfelagnum, sjálvt um tað er positivt og tað er gott, og tað ger nakað gott, tað bjargar ikki okkum undan undirgangi, ja. Annar trupulleiki var, at við seinnu helvt av 19. øld, so innsá man, at henda her søguliga metodan, sum man hevur brúkt eftir fyrstu leitanini, men hetta er forferdiliga møsn. Nú man granskað Jesus í 250 ár, og alt er gitingar, og hugflogið valdar, og man hevur fleiri túsund Jesu myndir, og man loypur frá einari hypotesu til aðra, og tað er ikki víst nær. Flestu granskarar funnu, at hetta er ein humbug. Tað er reint fjas. Her er einki søguligt hald í nøkrum sum helst. Og hatta er, tá man kemur til endan av 19. øld. So, og í ár 1900, presis, og tá mundi her, tá var tað fyrsta quest, tað fyrsta leitan, tá var hon jarðað. Tað var 250 ár av Jesu gransking uttan fyri Bíbliuna. Har man prøvaði at koma til ein Jesus, sum var óbíbilskur, og tað riggaði ikki. Man jarðaði ta leitanina. Tað hevði øgiliga ávirkan. Nøkur av teimum kendu nøvnunum her, eg veit ikki, um tú kennir til ein sum Martin Kähler og Albert Schweitzer, tað vóru týskarar, sum, tað var ikki tað, sum eg vil kalla kristnir menn, ei trúðu ikki á Bíbliuna. Men tað vóru menn, sum fóru ímóti tí fyrstu leitanini og gjørdu av við hana simpelthen við teirra skriving. So ganga umleið, veit ikki hvat, eini 50 ár, 60 ár cirka. Og tað er tann tíðin, tá man ikki hevur nakra Jesu leitan, ella har er einki Jesu quest yvirhøvur, da. Altso, tað er, Jesus verður slett ikki granskaður yvirhøvur. Man missir áhugan í honum fullkomiliga. Og man vrakar eisini søguligu metoduna, so søga er nakað humbug og fjas eisini, heldur man tað. So í 60 ár verður Jesus slett ikki granskaður næstan. Í hvussu er í Europa, og man fer frá søguligu metoduni eisini. Allíkavæl so uppstanda 300 Jesu myndir í hesi tíðini her. Altso, so vilt er tað, tú veit. Granskingin er undir jarða. Allíkavæl uppstanda 300 Jesu myndir í hesi tíðini her. So vilt er tað. Men í hesi tíðini her vil man gera av, ikki bara við at Jesus var, tú veit, hann var ikki andaligur, men eisini gera av Jesu persón. Man vil faktiskt vísa og prógva, Jesus eksisterar slett ikki. Ongantíð verið til. Og í Týsklandi uppstendur so ein skúli, sum kallast tann søguligi religiøsi skúlin. Og hann hevði til endamáls at argumentera fyri, at Jesus var ikki ein søguligur persónur yvirhøvur. Eksisterar slett ikki. Ongantíð verið føddur, ongantíð verið til. Og tú veit, tey liberalu kristnu, tey trúðu uppá, at Jesus eksisteraði, og so høvdu tey, tú veit, funnið uppá nakrar søgur afturat, at Jesus ger undur, og Jesus rísur upp, tú veit, og so. Men hesir hugsaðu, nei, hatta er ongantíð hent. Tað, sum veruliga hendi, er, at tey funnu uppá ein persón, Jesus, sum tey grunda uppá eina rúgvu av øðrum religiøsum gudum, sum man trúði uppá áðrenn. So Jesus er bara kopi av øðrum gudum, sum eksisteraðu gjøgnum tíðina. Tað er tað, man sigur í tí søguliga religiøsa skúlanum. Og her hevði man til dømis gudar sum Mitra, Osiris, Dionysius og aðrir. Og Man sigur vanliga, at hesir her vóru allir føddir av moyggjum, tú veit, føddir tann 25. desember, á jólum, jólaaftan, ella dagin aftaná. Allir høvdu 12 lærisveinar, allir gjørdu miraklir, allir doyðu á einum krossi, allir risu upp frá teim deyðu, allir fóru til himmals, tú veit. Øll tingini her, ja. So sjálvandi, tey fyrstu kristnu, tey læntu alt tað har, tað var normalt. Øll trúðu uppá tað, allastaðni. Hatta var normalt í øllum gudalærum, tá, sigur man. Hetta er tað, sum skúlin sigur, ja. Og hetta er enn frammi í dag. Tú finnur øgiliga nógv, so á netið, so finnur tú nógvar greinar um tað, og nógvar myndir, tú veit, Jesus og mynd av Osiris, tú veit. Osiris, hann føddur av moyggj, tú veit, doyði á ein krossi, reis upp. Jesus, føddur av moyggj, doyði á ein krossi, reis upp. Hesi tingini her, ja. Hatta er øgiliga ávirkan fram í dag. Filmurin Zeitgeist, hevur nakar sæð hann, Zeitgeist? Um tað er onkur sæð hann, eingin? Hann kom fyri nøkur ár síðan. Tað var um hetta her, hann bleiv øgiliga populerur, ja. So hetta er øgiliga nógv frammi í dag eisini. Bara minnast til, at hendan her metodan, hetta er tann søguligi religiøsi skúlin, hann varaði bara nøkur ár, so bleiv hann jarðlagdur eisini. So hendan her metodan, rákið her, hetta er vekk í søguligari gransking. Eingin trýr uppá hetta meir. Hetta er alt afturvíst. Ja. So í dag er nøkur, sum fer aftur til tað og tekur tað fram og skrivar bøkur og ger myndir og sovorðið, og í øðrum hama, og minnist til, hatta er alt afturvíst. Tá tú sært sovorðið nakað. Mitra var ongantíð føddur av moyggj, til dømis. Hann var føddur út frá einum steini. Ok, hann var fastur í einum gróti. Og har vóru nakrir hirðar, sum sóu hann, og teir hálaðu hann út. Sjá, hann lá Jesus, tú veit, á markini, Jesus, hirðar á markini, tú veit, Mitra, føddur av einum steini, hirðar á markini, tú veit. Og so hevur man funnið uppá, ok, Mitra er sikkurt føddur av moyggj. Tað var slett ikki, hann var føddur av einum steini. Hann doyði ongantíð á einum krossi. Hann var ongantíð upprisin. Eingin av hesum figurunum vóru føddir av moyggjum, ella doyðu á krossi, ella upprisin. Alt nakað fjas. Viss tú lesur sovorðnar bøkur, so sært tú ein rúgvu av pástandum, rúgvu av sovorðnum punktum og detaljum. Tú finnur ongar keldur. Tú finnur ongantíð, tað er víst aftur á keldur. Tað er slett ikki. Tað eksisterar slett ikki. Tað er ikki til. So handan granskingin er frá byrjan til enda bara ein kølsvørt lygn. Allíkavæl verður hon brúkt í dag alla møguliga staðni. Hon floymir á netinum, ha? Ja, og tað er vanligt. Og at hoyra sikkurt eisini fyri skúla, so hoyrir bara ein lista. Her er ein 15 sovorðnar figurar, tú veit, sum skulu minna um Jesus. Og tað ger tað slett ikki, tú veit. Tað er ongar keldur fyri tí. Hatta er íspinn, sum er komið fram einaferð í byrjan av síðsta árhundrað. Ok. Ok, víðari. Beint áðrenn kríggið, tá kom ein, sum eitur Rudolf Bultmann, inn á scenuna, og hann tekur høvuðsleiklutin í samband við Jesus. Rudolf Bultmann, hann var ein týskari, hann var ein øgiliga dugnaligur, gløggur teologur, klókur maður, populerur, men hann hoyrdi til søguliga religiøsa skúlan, so hann var partur av hesum her, at Jesus var ein myta og so víðari. Men hann trúði, at Jesus hevði livað. Hann fór ikki so langt sum hinir. Og hann trúði eisini, at Jesus var krossfestur. Men hann pástóð, at søgan fortelur einki meira um Jesus. Og Bíblian sigur einki um Jesus, uttan at Jesus livdi og Jesus var krossfestur. Ikki meira enn tað. Og hann pástóð, at evangeliið bygdi uppá tað, sum tey fyrstu kristnu prædikaðu. Men so spurningurin, hvat var áðrenn tey prædikaðu? Tað, sum hann segði. Bultmann er nokk ein av teimum mest populeru teologunum nakrantíð í søguni. Hann hevði øgiliga ávirkan. Men tað, sum hendi, var, at longu í hálvtrýssunum, tá var Bultmann vrakaður. Altso, fólk taka avstand frá Bultmann. Men man finnur aftur tað, og hetta er reina spekulatión. Hetta er brúkligt, tað fer nógv for langt. Og tað byrjar við hansara egnu næmingar, hansara egnu næmingar fara móti Bultmann. Tí tey meina, Bultmann er alt for ekstremur. Og teir fara at skriva ímóti honum, og teir fara faktiskt móti honum, ja. Og Bultmann trúði helst ikki á, at man kundi granska Jesus søguliga. Hann trúði ikki á søgu. Hann var móti søgu. Og hansara næmingar funnu út av, at hetta er for ekstremt. Hann for ekstremur. So man fór móti Bultmann, og man fór aftur til søgugransking. Og hetta er hent í trýssunum, og í 1960'unum, fyri tá kemur tað, sum kallast the Second Quest. Tann onnur leitan eftir søgu Jesus. Ein heilt onnur leitan aftur. Og tað er eitt lítið stig aftur. Nú er Jesus blivin til aftur, og okkurt, sum man lesur Bíbliuna, passar kanska líkavæl. Okkurt, sum hann sigur, okkurt, sum hann ger kanska. Men man fer ikki allan vegin. Bultmann, hann var ein, sum stóð, hann var ein, sum umboðaði nakað, sum kallaðist formkritikkur. Nú kemur nakað fram, sum kallaðist redaktiónskritikkur, fari ikki at tosa tað í morgun, tað blívur for nógv. So man fer frá Bultmann, tað er bara fullkomiliga, ja. Og man fer aftur til søguna. Nú man er líkasum Jesus aftur. Man líkasum Jesus er vekk leingi. Nú skal Jesus líkasum aftur inn í gransking. Hann blívur inn aftur upp á onkran máta. Og tað er eingin ivi, ein grund til at man fann út av tí, at hann søguliga skúlin, at tað var nakað forferdiligt fjas eisini. Akkurát sum fyrsta questið, fyrsta leitan, nakað fjas, tað sum verður síðstu trýss árini, er eisini nakað fjas, tað verður for nógv spekulatión. Tað er nakað allíkavæl í Bíbliuni. Jesus, tað er nakað av Jesus allíkavæl. Man fer aftur tann vegin. Kanska man eisini fann út av tí, at tá vit fjerna, tú veit, Jesus áðrenn, hann var, tú veit, tað var liberali kristindómur, Jesus var fyrimyndin í samfelagnum, tað var tað, sum vit vildu fylgja eftir, tað, sum alt skuldi byggja uppá. Tá vit mistu tað, hvat hendi so? So uppstóð nazisman, jødahatrið, holocaust. Altso, endist er liberali kristindómurin. Tú veit, har Jesus bara ein persónur, enntá hann gjørdi samfelagnum væl. Tá vit mistu tað, bleiv reint kaos í okkara samfelagi. Kanska tað eisini er ein grund til, man hugsar, vit mugu aftur til Jesus. Hvussu lítið sindur, bara pikkulítið sindur, tí hann er neyðugur at hava við her. Í øllum. Tað hendir fleiri sovorðin løgin ting um sama mundið. Til dømis kommunisman, sum øll dyrkaðu, sum í dag aftur er frammi í tíð. Og í heilt øðrum hami. Eisini í skúlunum. Og í okkara samfelagi, meira enn nakrantíð fyrr. Kommunisman, har man fann út av knappliga, hey, hetta her deiliga ideologiin, tað deiliga rákið, sum øll eru líka, og øll hava frælsi, og øll fáa líka nógv, og vit gera samfelagið paradís. Well, tað mátti líka týna 100 milliónir fólk fyri at fáa tað gjørt. Ha? So tað er eisini galið. Og tá var knappliga ikki longur inn at vera ateist, knappliga. Tað var í hálvfjerðsum og fýrsunum. Tí har doyðu 100 milliónir fólk upp á ein 60 ár. At man snakkar um kristindómssøgu, tú veit, heksabrenning og alt tað forskelliga her, og krossferðirnar, og vit snakka um kanska, eg veit ikki hvat, ein millión kanska, fólk eru deyð yvir nøkur, kanska nakað yvir 1000 ár, men 100 milliónir yvir 50, 60, 70 ár. Snakkar eingin um. Tað gloyma vit. Men fólk vistu av tí. Og fólk venda sær frá tí eisini, ja. Nakað annað, sum hendi, tað er innan vísindin, og tað vóru aftur broytingar, man finnur út av tí, at alheimurin, hann byrjar, universið byrjar. Tað trúði man helst ikki áðrenn. Áðrenn tað, so var alheimurin ævigur. Gud var ikki neyðugur. Nú kom hann til tað punktið, at alheimur hevur eina byrjan. Og viss hann byrjar, ja, men, á, tað ger Gud meira sannsynligan, ikki sant? So nú er Gud inni aftur. So tað vóru nakrar broytingar her í hálvfjerðsunum, trýssunum, í síðsta árhundrað. Og serliga á tað europeiska meginlandinum, her kom Jesus inn aftur á onkran máta. Hann bleiv, fekk týdning aftur í granskingarmiljøinum. Men problemið var, onnur leitanin, hendan her, sum kom fram tá í trýssunum, hon var eisini á skeivum spori, hon var eisini sindur, og eisini øgiliga, øgiliga baserað á spekulatión. Tú veit, man hugsar aftur, tú veit, Jesus er ikki yvirnatúrligur, so vit koyra alt tað vekk. Jesus er ikki jødiskur, vit koyra alt tað vekk. Ella Jesus er ikki grikskur, vit koyra alt tað vekk. Eg trúgvi ikki, Jesus gjørdi tað, so tað koyra bara eisini vekk. Allir granskarar skriva soleiðis. Tað, sum eg ikki dámi, koyra bara vekk. Og tað, sum er eftir, tað er so Jesus, ha? Og tað er reina volapykk. Og man fann eisini, at hetta er vanvit. Og eisini, man vrakaði alla jødiska gransking. Jødar kunnu ikki granska, veitst tú. Og jødar hava nógv at siga um Jesus. Vit finna tað, altso, tann jødiska granskingin um Jesus er fantastisk. Hon bleiv eisini vrakað, tí tað breyt eisini við hesa her, ja. So í hálvfjerðsunum, tá jarðar man eisini hesa aðru leitanina. Tá hvørvur hon. Tað var fantastiskt. Nú fekk so knappliga hann, nú kemur nakað nýtt fram, sum kallast tann triðja leitanin eftir Jesus. The third quest for the historical Jesus. Og nú eru broytingar. Og tað, sum hendir her fyrst og fremst, tað er tað, at nú er tað opið at granska. Eingin sigur: "Tú skalt koma til hesa niðurstøðuna, tú skalt brúka hetta kriterium her beint, tú skalt bara vera sannur um at tað her, tú kanst ikki siga soleiðis, og bara minna til, Jesus var ikki tað." Eingin sigur tað tingið. Tú ert frælsi. Tað, sum tú finnur fram til, hevur tú lov til at granska og at brúka í tíni gransking. Tú hevur lov til at koma til niðurstøður, har sum tín gransking førir teg. Tað er tann triðja, tað er triðja questið. Og summir av teimum, teir vóru reinar ateistar, sum prøvaðu at vraka alt, og aðrir fóru hin vegin, teir søgdu, vit fara simpelthen at, og nú, broytingin var tann, nú leggja vit nógvastaðni, veit tað, nú leggja vit spekulatiónina og gitingar og alt tað til síðis, vekk við hesum her. Nú spyrja vit, hvør var Jesus, baserað á tíðina, sum var tá, baserað á Bíbliuna, baserað á tekstirnar, baserað á materialið, sum vit hava. Ikki á mína heimsmynd, hvat eg haldi ikki passar, ella um eg haldi, at undur henda ikki. Tað er einki at siga. Hvat sigur granskingin? Hvat sigur søgan? Tað er tað, sum hendir í hálvfjerðsunum. Og hatta er tað triðja questið. Og tað er her, sum vit eru í dag. Og tað er spennandi. Tí í dag kunnu vit granska Jesus søguliga, søguliga og siga, at Jesus var ein yvirnatúrligur persónur. Og í dag hevur tú akademiskar bøkur, sum koma út. Akademiskar bøkur, sum verða brúktar á stórum universitetum, sum siga, at Jesus reis upp frá teim deyðu. Ja. Alt spennandi. Tað kundi tú ikki áðrenn. Tað breyt allar reglur. At tað er so triðja quest, ja. Og í dag snakkar man eisini um eitt fjórða quest, sum er á veg nú. Eg veit ikki, hvat tað er fyri ein, men man hoyrir um tað. Eitt fjórða quest. Klokkan nú, nær er liðugt? 10 minuttir, skuld. Ok. Vit leggja eitt sindur afturat her, áðrenn vit gevast. Eg veit ikki ordiliga. Eg fekk ikki myndina við, tað er problem, eg havi ikki nakað PowerPoint, eg havt tað við, so kundi eg víst tykkum okkurt harfrá. Hvussu kunnu vit vita um Jesus? Hvussu ger man? Vit vita um Jesus frá tí, sum er niðurskrivað. Niðurskrivað. Og hvat er tað fyri nakað? Tað, sum er skrivað um Jesus, tað er ikki skrivað 200 ár seinni, 100 ár seinni. Tað er tað, sum er skrivað onkustaðni millum 30 og 35 ár seinni. Hvussu er Matteus, Markus, Lukas, Johannes skrivað seinni, ikki sant? Og tað er, hvussu er skrivað, tá ið eygnavitni vóru á lívi. So fólk, sum kendu Jesus, sóu Jesus, upplivdu Jesus, tey vóru á lívi, tá tað varð skrivað niður. Og tey kundu so staðfesta, hvat tað passaði og ikki. Og so er hin spurningurin, hvør hevur skrivað tað? Hvar kemur tað frá? Viss tað er skrivað av eygnavitnum, so lat os siga, at tað eru eygnavitni, sum sóu, hvat Jesus gjørdi, saman. Tey kundu saman minnast til tað, sum hann gjørdi. Tey minst alt saman. Tey kundu endurgeva alt, sum hann segði og gjørdi, saman. Tey kundu samanseta alla søguna um Jesus, alt, sum hann gjørdi, saman. Tey kundu skriva tað saman. Tey kundu kopiera tað saman. Tey kundu døma um tað, sum varð skrivað, um tað passaði við tað, sum hendi, saman. Tað er í hasum høpinum, at vit kenna Jesus. Ok? Tað er ikki tað, nakar sum skrivar nógv seinni, sum onkur bara hevur gitt seg til, ja. Bíblian. Líka lesa, hvat ið Johannes skrivar her í sínum fyrsta brævi. Hann sigur her, hetta er kapittul 1, vers 1, hann sigur: "Tað, sum var frá upphavi, tað, sum vit hava hoyrt, tað, sum vit hava sæð við eygum okkara, tað, sum vit skoðaðu, og hendur okkara numu við, tað er orð lívsins, vit tala um." Hann sigur: "Lívið varð opinberað, og vit hava sæð tað, og vit vitna og kunngera tykkum lívið, hitt æviga, sum var hjá Faðirinum og varð opinberað okkum. Tað, sum vit hava sæð og hoyrt, kunngera vit tykkum við." Ja? Eygnavitnir. Hatta var endamálið við evangeliunum. Ok? Tað var viktigt tá á døgum. Tá skrivar man ikki nógv, tað er fólk, sum kunnu skriva. Og man hevur eisini her, hvat er søga fyri nakað? Hvat er veruleiki fyri nakað? Og sjálvandi, fólk skrivaðu søgu í fyrsta hundrað. Tað var nógvar søgubøkur, men søga var ongantíð søga, uttan tú fekst tað frá einum eygnavitni. Tað vil siga, viss tú fekst eina bók, sum var skrivað 50 ár aftan á eina hending, og fólkini vóru deyð, sum sóu tað, so kundi tað góðtakast, tað er ikki problem, men tað er ikki full søga. Ok? Men viss tú kundi sita við ein persón, sum hevði sæð tað, helst fleiri av teimum, og hoyra frá teimum, so var tað full søga. Man kallar tað oralsk søga, ella munnlig søga. Hetta kallar man oralsk traditión, ella skrivað traditión, ja. Eygnavitni er tað, sum vit kalla oralsk søga. Tað er niðurskrivað, tað er givið víðari, tá eygnavitni liva, og av eygnavitnum. Tí er tað roknað sum søga, altso rein søga í fyrsta árhundrað. Vita vit, hvør skrivar tað? Ja, tað vita vit. Tað vita vit frá teimum gomlu keldunum. Ein, sum eitur Papias, sum skrivar í, hann gott skrivar út frá fyrsta árhundrað. Hann nevnir bæði Markus og Matteus evangeliið. Og tað er fyrsta árhundrað. Ja, har var tvey nøvn longu. Hann sigur til dømis, at Markus, hann skrivaði av tað, sum Pætur segði. So faktiskt Markus evangeliið er faktiskt Pæturs evangeliið. Men man skrivar líka Markus, tí hann skrivaði tað. Men Justin Martyr skrivar um 140, hann nevnir eisini, at apostlarnir góvu okkum sínar endurminningar, skrivaðu niður, og eitt var endurminning hjá Pæturi, og tá siterar hann Markus evangeliið. Her er ein óheft kelda at tí, sum Papias sigur. Ein, sum skrivar um 180, Irenaeus, og tað baserar upp á teir, sum kendu apostlarnar í Lítla Asia. Hann skrivar, hann nevnir allar fýra, Matteus, Markus, Lukas, Johannes, og Apostlasøgan eisini, og aðrar tekstir eisini. So vit hava gamlar keldur, sum vísa, hvør skrivaði hvat. Og so skulu vit vita, hvør Jesus var. Tað besta keldan, tað er evangeliið sjálv, um alt hatta her. Annað, sum er áhugavert, tað er Jesus og jødadómurin. Jødarnir hataðu Jesus, nógv, nógv av teimum, hvussu er. Og tað var øgiliga, hvussu sigur man, altso, polemikk, tað var øgiliga álop gjørd á kristindómin og á persónin Jesus av jødunum. Og tað sama longu, tá man lesur evangeliini, tey siga, at Jesus er djevulsbesettur. Hann ger undur, men hann ger tað, tí Satan býr í honum, ella Beelzebul býr í honum, ikki sant? Hann er djevulsbesettur. Og hatta er áhugavert. Jødar hava altíð góðtikið, altíð góðtikið, at Jesus gjørdi undur. Jødar hava altíð góðtikið, at Jesus var ein yvirnatúrligur persónur. Hatta er áhugavert, va? Teir hata Jesus, men Jesus var ein yvirnatúrligur persónur. Altíð. Og man hevur tað í, so vit hava tað í evangeliunum, at Jesus er ein besettur persónur, sigur hann her. Vit hava tað eisini seinni, í jødisku Talmudini, at Jesus var ein besettur persónur, hann gjørdi undur, men tað var við Satan. Ein, sum eitur Josephus, hann var ein jødi, sum skrivaði jødiska søgu í fyrsta árhundrað. Hann nevnir eisini Jesus, og at Jesus, ikki endiliga at Jesus besetti, men sigur, Jesus gjørdi undur. So millum jødar, millum tey, sum vóru móti Jesusi, var Jesus ein, sum gjørdi undur. Nú, brúkst man tað her, hví fara fíggindarnir at geva honum, at tosa so væl um hann, at geva honum eitt stórt kriterium, at Jesus gjørdi undur, tí hann gjørdi undur. Hann gjørdi undur. Tað var ikki ivi um tað. Øll vistu, hann gjørdi undur. Og onkrir søguskrivarar, ella sum skriva tá í øðrum árhundrað, teir kunnu vísa aftur á endan av fyrsta árhundrað. Nógv, sum Jesus hevði grøtt og lekt, tað var á lívi líka til endan av fyrsta árhundrað. Øll vistu, at Jesus hevði gjørt undur. Tað var alment. Øll vistu av hesum her. Tað var ikki ivi um tað. Og ikki kunnu siga, at Jesus var ein, sum svindlaði og snýtti fólk við følskum undrum. Øll vistu, at Jesus hevði gjørt undur. Men tað var við Satan. Tað er forklaringin, ja. Men so var tað staðfest søguliga, at Jesus var ein yvirnatúrligur persónur. Eg mangli so myndina beint av Bart Ehrman, sum sigur tað, at Jesus var ein nobody í fyrsta árhundrað. Ein fullkomiliga ókendur, óbrúkligur persónur, sum eingin hevur skrivað um uttan okkurt kristin. Tú veit, viss tú hugsar um jødiskar, ella viss tú hugsar um grikskar, rómverskar søgugranskarar, filosofar og skrivarar, høvundar, eingin hevur skrivað um Jesus nakrastaðni, tú finnur hann bara í Bíbliuni. Hetta passar bara ikki ordiliga. Tað er nógv skrivað um Jesus. Tað fyrsta er fýra evangeliini, har eru fýra. Og evangeliini eru tað, sum vit kalla, er tað ævisøgur, altso, hvat sigur man? Lívssøgur. Lívssøgur. Ja. Evangeliini verða roknað sum lívssøgur av Jesus. Ein skrivar bara eitt sort portrett av, hvør Jesus var, ein lívssøga um Jesus. So tú hevur fýra lívssøgur skrivaðar um Jesus. Tað er nógv. Og tað er bara tað, sum vit hava. Lukas sigur, tað er nógv meira enn tað. Vit hava ikki altíð tað. Altíð nógv av tí er vekk í dag. Vit hava fýra lívssøgur um, hvør Jesus var, hvat hann gjørdi. Fýra, tað er fýra evangelier. Brøvini viðgera Jesus, tey fóru um alla verðina. Josefus, sum skrivar fyrsta árhundrað jødiska søgu, ikki var ein kristin, møguliga dámdi kristindómin, tað gjørdu nógvir jødar. Hann tosar um Jesus sum ein persón, sum gjørdi undur, sum øgiliga ávirkaði jødar, og so spurningur, um hann skrivaði, at Jesus reis upp frá deyðum, tað er møguligt til at kjaka um tað aftur. Rómverskir søgugranskarar í øðrum árhundraðum, til dømis Suetonius og Tacitus, teir skriva um Jesus í øðrum árhundraðum og fyrsta árhundraðum. Klement úr Róm, tað er ein kristin biskupur ella elsti úr Róm, hann skrivar um Jesus við endan á fyrsta hundrað. So spurningur, er tað so lítið skrivað um Jesus, veruleikanum? Veruleikin er tann, at 99% av øllum, sum er skrivað í fyrsta hundrað, av øllum møguligum tingum, verður tað so søga ella politikkur ella læknavísindi ella, altso, hvat, um 99% av øllum tí, sum er skrivað í fyrsta hundrað, er vekk í dag. Tað eksisterar slett ikki. Tað kann vera, at tað hevur verið nógv meira skrivað um Jesus. Tað sigur Lukas til dømis. So tað er argumentið, at tað telur ikki ordiliga. Hví er so lítið skrivað um Jesus í Róm? Fyri tað fyrsta, tað er langur vegur til Róm. Tað var eitt ting. Rómarar høvdu mest áhuga í politikki, ikki nógv um miraklir og jødar serstakliga. Ongan áhuga í tí yvirhøvur. Men alt tað, sum er skrivað um Róm, tað er vekk í dag. Eg veit tað slett ikki. Tað kann vera, at tað var nógv skrivað um Jesus í Róm. Eg veit tað bara ikki ordiliga, hvussu tað er. So haldi, eg gevist har, nú er tíðin farin. So vit hava ein eftir, tað er um uppreisn Jesu, tað verður meira tekniskt, tit, um tit eru klár á tað. So vit hava seinni eftirmiddag. Ok.